जय जोहार संगवारी हो, नमस्कार, जय छत्तीसगढ़। स्वागत हे आप सबके आपके अपन यूट्यूब चैनल सीजी व्लॉगर ममता में। त संगवारी हो, जैसे कि अभी गर्मी के मौसम हे ना, अउ गर्मी स्पेशल बहुत सारा रेसिपी मोर चैनल के अंदर में हे, आप मन जाके चेक कर सकथव। त आज भी मैं ह बहुत ही बढ़िया रेसिपी लेके आए हों, जो कि गर्मी स्पेशल हे या एला हमेशा जो हे बना के आप मन ह पी सकथव। जी हाँ संगवारी हो, जैसे कि आप मन टाइटल अउ थंबनेल देख के समझ गे होहू, छाछ के रेसिपी, मसाला छाछ, जो कि घर में बहुत ही आसान तरीका से आप मन बना के इंजॉय कर सकथव। बहुत ही अच्छा लगथे संगवारी हो। आव देख लेव आप मन ह, ज़्यादा देरी नइ करन। उम्मीद हे आज के वीडियो पसंद आही त लाइक कर दुहू, शेयर कर दुहू, जो भी नवा चैनल में सब्सक्राइब जरूर करहू। चलो शुरू कर लेथन। त चलो संगवारी हो, शुरू करथन छाछ बनाए बर। छाछ जो कि गर्मी के दिन में बहुत ही ज़्यादा चलन में आ जाथे, अउ येला पीना बहुत ही अच्छा होथे हमर सेहत बर। छाछ बर हमला चाहिए होथे मही, त एकरा मैं दही ले हों, नमक ले हों, जीरा पाउडर ले हों, धनिया के पत्ती ले हों, हरियर मिर्ची ले हों। जैसे कि आप मन ला पता हे, दही से ही मही बनथे, त दही ला हमन ह मही बनाबो, हे ना। त जतका भी आप मन ला चाहिए, वतका मैं ले ले हों, अउ जतका आप मन ला चाहिए, आप मन ले लो, जतका मोला चाहिए, मैं ले ले हों। त एकरा सबसे पहिली दही ला मैं अच्छा से, मतलब, देखव आप मन ह, दाल गलाए के जो आथे ना, ओमे अच्छा से फेंट लुहूँ, यानी कि मिला लुहूँ। ओकर बाद एमे जरूरत के हिसाब से पानी डाल देबो, काबर कि छाछ पतला होथे, एकर वजह से एला हमला पतला करना हे। अगर आप मन कर छाछ हे, यानी कि मही हे, त आप मन ओकर से भी सीधा बना सकथो, ओमे पानी डाले के जरूरत नइ हे। ये दही हरे, ओकर सेती एमे मैं ह पानी के इस्तेमाल करहूँ। एकरा अच्छा से मताए के बाद म, यानी कि बढ़िया से दही ला फेंटे के बाद म देख सकथो, मैं पानी डाल देथव, अउ कतका पानी डालना हे देख सकथो आप मन ह। बहुत ज़्यादा गाढ़ा नइ रखना हे, पतला ही रखना हे। त एकरा पानी डाले के बाद फिर से मैं एला अच्छा से चला देथव। अउ एकर बाद फिर एमे बाकी के मसाला ला डालबो। आज बनाथन मसाला छाछ, या फिर आप मन एला बटर मिल्क के नाम से भी जानत हो, हे ना। त देखो कितना अच्छा से मैं एला बढ़िया से बिलो दे हों, अउ ऊपर में जो आथे ना, लेवना कथे, वो भी निकलना जो हे चालू होगे। त एकरा मैं स्वाद के हिसाब से नमक डाल देथव। मैं नॉर्मल नमक डालत हों, अगर आप मन कर काला नमक हे, त आप मन ओकर इस्तेमाल करो। हरियर मिर्ची डाले हों मैं यहाँ कटे हुए, मिर्ची आप मन अपन हिसाब से कम ज़्यादा कर सकथव। एकरा धनिया के पत्ती डाले हों, थोड़ा से भुने हुए जीरा पाउडर डाले हों, एकर से स्वाद बहुत बढ़िया आही। संगे म एमे हमला डाल देना हे। अगर आप मन ला अउ कोई चीज़ पसंद हे, आप मन वो सब चीज़ भी डाल सकथव। त मैं एक हल्का से लाल मिर्ची के पाउडर छिड़कत हूँ, जेकर से दिखे म बहुत सुंदर दिखत हे। एकरा हमर सबो मसाला डला गे हे। ये सब मसाला के अलावा मैं एमे चाट मसाला के इस्तेमाल करहूँ, जेकर से एकर स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाही। एकरा देख सकथव आप मन ह, बढ़िया से मैं फिर से फेंट दे हूँ एला। ये एकदम बढ़िया से तैयार हे छाछ ह पिए बर। छाछ बहुत तरीका से बनाए जाथे संगवारी हो, जैसे कि होगे तड़का वाले छाछ, या फिर अलग-अलग मसाला डाल के बनाए जाथे। पुदीना वाले छाछ भी बनथे। त मैं आप मन ला सिंपल तरीका से ही छाछ बनाना सिखाहूँ, जे आप मन आसानी से घर में रहे सामान से बना सकथव। देख सकथव कतेक बढ़िया दिखत हे। एकरा आप मन ला अभी चख लेना हे कि नमक सही हे कि नइ हे, या फिर नमक अपन स्वाद के हिसाब से आप मन ह बढ़ा या कम कर सकथव। त चलो फिर एला मैं बढ़िया से निकाल लेथव। जैसे कि ये देख सकथव आप मन ह, बढ़िया से बन के तैयार हे। अउ एला अगर माटी के ग्लास में पिए से मजा ही कुछ अउ आ जाही, हे ना। त एकरा मैं माटी के ग्लास ले हों, संगे माटी के जग ले हों। त ये देख सकथव आप मन ह, एमे मैं ढाल के ये छाछ ला जो हे परोस दुहूँ, त कतेक बढ़िया दिखत हे संगवारी हो। खाना के बाद येला पिए में बहुत अच्छा लगथे। अउ ये बहुत ज़्यादा खट्टा नइ होना चाहिए। अगर आप मन दही लेथव त खट्टा दही ले सकथव, पर छाछ ना बहुत ज़्यादा खट्टा रहे से अच्छा नइ लगे। मतलब अगर बहुत ज़्यादा आपके जो छाछ हे वो खट्टा हे ना, त आप मन ओला खट्टा ला मेंटेन करे बर हल्का से दूध भी मिला सकथव। एकरा देख सकथव संगवारी हो, मैं बढ़िया से निकाल ले हों ग्लास म। दिखे म बहुत बढ़िया दिखत हे, पिए म भी स्वादिष्ट हे। कोई मसाला मैं डाले हों, ओकर अलावा अगर आप मन ला कोई मसाला डालना हे त आप मन ओला भी डाल सकथव। ये देखो ग्लास में बढ़िया से ढाल दे हों। एकर ऊपर में आप मन ला डाल देना हे थोड़ा से भुने हुए जीरा के पाउडर अउ धनिया के पत्ती, चाट मसाला। ये देखो चाट मसाला बहुत कमे डालना हे, काबर कि जो छाछ होथे वो खट्टा होथे हल्का से, हे ना, त चाट मसाला भी खट्टा होथे। त देख लुहू, ओकर से स्वाद बहुत अच्छा लगिस मोला, एकर वजह से मैं डाले रहूँ। त एकरा हरा धनिया के पत्ती डाल देना हे ऊपर में, अउ बस थोड़ा से चाट मसाला। बन के तैयार हे एकदम जल्दी से छाछ। अगर आप मन ला तड़का वाले छाछ के रेसिपी चाहिए त कमेंट करहू, मैं जरूर से आप मन ला बताहूँ। त चलो संगवारी हो, येमे बस चाट मसाला डाल देना हे अउ बन के तैयार हे हमर छाछ जो गर्मी स्पेशल हे। त कैसे लगिस संगवारी हो आप मन ला ये छाछ के रेसिपी ह, नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर से बताओ। उम्मीद हे पसंद आइस होही, पसंद आइस ना त आप मन भी इही तरीका से बनाओ, पियो अउ अपन अनुभव ला शेयर करो। अउ आप मन कोन तरीका से बनाथो, यहू ला शेयर करो। मिलत हूँ आप मन से जल्दी एक नवा वीडियो के संग, तब तक बर मोला देव विदा, नमस्कार।